ᑕᑯᒋᓇᐃ, ᐊᐃᙵᐃ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ, ᑕᒫᓃᑦᑐᒍᑦ ᑐᒥᑯᓗᐃᑦ ᐸᐃᕆᕕᖓᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕈᓯᐊᐲᑦ ᑕᑯᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᓯᓚᒥ. ᐋᕼᐊᐃᓛ. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᐃᓄᑦᑎᑑᓲᒻᒪᕆᑯᓗᐃᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᐸᐃᕆᕕᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᐃᑦ. ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᖁᕕᐊᓇᓗᐊᖅᑐᖅ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕙᑦᑐᐃᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᑐᒥᑯᓗᐃᑦ ᐸᐃᕆᕕᖓᓂ. ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᕕᙶᐱᐅᒻᒪᑦ ᓯᓚᒥ ᐱᙳᐊᖅᑐᐊᐲᑦ. ᐄ. ᐊᖑᑦᑐᖃᑎᒍᒪᕕᑦ ᔮᓂ? ᐄ. ᐄ, ᐃᑉᐱᐊᔪᖅ. ᓄᑕᕋᐅᑎᓪᓗᖓ, ᓗᖓ, ᓗᖓ. ᓄᑕᕋᐅᑎᓪᓗᖓ, one, two, three. ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, one, two, three. ᐱᑦᑎᐊᖏᑎᓪᓗᖓ, ᓗᖓ, ᓗᖓ. ᐱᑦᑎᐊᖏᑎᓪᓗᖓ, one, two, three. ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, one, two, three. ᐃᓅᓱᑦᑑᑎᓪᓗᖓ, ᓗᖓ, ᓗᖓ. ᐃᓅᓱᑦᑑᑎᓪᓗᖓ, one, two, three. ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, ᒪᐅᖓ, ᑕᕗᖓ, one, two, three. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓂᑭᔪᓄᑕᕋᖅ ᑕᐅᑐᖁᓇᖅᓯᒪᓐ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐊᔪᖅᓴᒪᓐ. ᐊᓈᓇᖓᑕ ᑕᑯᒐᒥᐅᒃ ᓇᓪᓕᒋᓕᖅᐹᖅ. ᐊᖓᔪᖅ ᖃᐅᔪᓯ ᓄᑕᕋᑯᓗᓯ ᓇᓪᓕᒋᔭᓯ ᐊᓱᒪᒋᐊᓗᒃ ᐊᔪᕐᓇᖏᑉᐸᑦ ᐊᖏᓕᕈᓂ ᐃᑲᔪᓐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᐅᕙᒍᑦ ᐊᖑᑕᐅᔪᒍᑦ ᐅᕝᕙᓪᓕ ᐃᓚᕗᑦ ᐱᒻᒪᓯ ᐊᓪᓚᕗᑦ. ᑕᐃᒪᙵᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᑦᑎᐊᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᐊᖑᑕᐅᒐᑦᑕ. ᐊᖓᔪᖅ ᖃᐅᔪᓯ ᓄᑕᕋᑯᓗᓯ ᐊᖓᔪᖅ ᖃᓯ ᐃᑲᔪᓐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑕᐃᒪᙵᑦ ᐱᒍᑕ ᐃᑲᔪᓐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᐊᖏᔪᖅ ᖃᑎᓂ. ᕼᐊᐃ, ᑭᓇᐅᒐᕕᑦ? ᒫᑎᐅᓯ. ᖃᑦᓯᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᕋᕕᑦ? 5. ᐄ, ᐊᓱ. ᓈᓴᓲᖑᕖᑦ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ? Five. ᖃᑦᓯ? ᐊᑕᐅᓯᖅ. ᐊᑏ. ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᐅᐊ, ᐊᔪᙱᑦᑐᖅ, ᐅᕙᖓᑦᑕᐅᖅ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᓯᑕᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᐊᑏ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ. ᐆ, ᐊᔪᙱᑦᑐᖅ, ᐋᕼᐊᐃ. ᐄ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐊᑕᐅᓯᖅ. ᒪᕐᕉᒃ. ᐱᖓᓱᑦ. ᑎᓴᒪᑦ. ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᐊᑕᐅᓯᖅ. ᒪᕐᕉᒃ. ᐱᖓᓱᑦ. ᑎᓴᒪᑦ. ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᑕᐅᑦᑐᐃᑦ. ᐅᑯᐊ ᑕᐅᑦᑐᐃᑦ, ᐅᑯᐊᓕ ᓱᓇ? ᐊᒥᐊᖅ. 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 How did I not get it right? ᐅᓇᓗ ᖃᓄᐃᑦᑐᖅ? ᖃᕕ. ᐆ. ᖃᕕ. ᐅᓇᓕ ᖃᓄᐃᑦᑐᖅ? ᐅᓇᓕ ᖃᓄᐃᑦᑐᖅ? ᑐᖑᔪᐊᖓᔪᖅ. ᐅᓇᓕ ᖃᓄᐃᑦᑐᖅ? ᐅᔭᐅᔭᖅ. ᑕᐅᑭᐅ ᕕᓄᕐᓗ ᐅᔭᐅᔭᖅ. ᑕᑯ. ᐅᓇᓕ? ᓴᐃᓕ. ᓴᐃᓕ, ᐅᓇ ᖃᓄᐃᑦᑐᖅ? ᖃᑯᖅᑕᖅ. ᐅᓇᓕ? ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. Now I'm getting it right. ᐅᓇᓕ? ᐊᐅᐸᔮᖅᑐᖅ. ᐅᓇᓕ? ᑲᔪᖅ. ᑲᔪᖅ. ᐅᓇᓕ? ᖁᖅᓱᖅᑕᖅ. ᖁᖅᓱᖅᑕᖅ. ᑐᖑᔪᖅᑐᖅ. I got it! I got it! ᐊᒻᒪ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅ? ᐅᓇ. ᕿᕐᓂᖅᑕᖅ. I got one on my shoe. I got one. Look at that. ᐊᒥᐊᖅ. ᐊᒥᐊᖅ. ᐊᒻᒪᓗᑭᑖᖅ. ᐊᒥᐊᖅ. ᓯᒃᑭᑕᖅ. ᐃᙳᐊ. Two, a shooting star. ᓯᒃᑭᑕᑯᑖᖅ. ᓯᒃᑭᑕᑯᑖᖅ. And look at me. ᐅᓇᓕ? Flying cat. ᐆᒻᒪᑎ. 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 ᐊᒻᒪ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅ? ᖃᑯᖅᑕᖅ. ᖃᑯᖅᑕᖅ. ᖃᑯᕙᐅ. ᖃᑯᖅᑕᖅ ᑎᒪ. ᖃᑯᕙᐅ ᑎᖑᐊ. Oh, I got this bear. Wait, let's check who's the biggest. I am. Me. Take that. I'll take that. I will take it. ᐅᓇ ᑭᐊ ᐊᑎᖓ? ᔭᐃᑯᐱ. ᔭᐃᑯᐱ ᐅᕙᓃᙱ. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? ᓕᑎᐊ ᐅᕙᓃᙱ. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? Arya. Arya's not here. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? Over here. Saila. ᓴᐃᓚ. ᓴᐃᓚ ᐅᕙᓃᙱ. Shooting star. ᐅᓇᓕ? Over here. Maya. ᒪᐃᑲ. ᒪᐃᑲ ᐅᕙᓃᙱ. Hey, like, I thought it was Maya. ᐆ, ᑕᕝᕙ ᓱᓕ. ᒪᐃᔭ. ᒪᐃᔭ. That one, the Lydia. Lydia. ᓕᑎᐊ. This is not a baby. Wow, it's a ball. ᐅᓇᓕ? It's a ball. ᒪᐃᔭ. ᒪᐃᔭ ᐅᕙᓃᙱ. Where my? It's a ball. Lizzie. It's Saila. Tyler. Like Tyler? ᓴᐃᓚ. ᓴᐃᓚ. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? ᐊᓴ. ᐊᓴ. I know that. ᐅᓇᓕ? I got two of them. ᐅᓇ ᑭᐊ ᐊᑎᖓ? ᒪᒃᐸ. ᒪᒃᐸ. ᒪᒃᐸ ᐅᕙᓃᙱ. ᐅᓇᓕ? Ducky. Ducky. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? ᐊᑕᓴᓚ. ᐊᑕᓴᓚ ᐅᕙᓃᙱᑦᑐᖅ. ᓴᐃᓚ. ᓴᐃᓚ ᐅᕙᓃᙱ. ᒪᑐᓯ. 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 I'm the number one. Ducky. I'm in Minecraft. Hunter. Hunter. No, wait. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ? ᐸᑐ. ᐸᑐ. No, me. ᓗᐊᑲᓪᓚ. Hi, Johnny. ᐃᓚᖏᓚᓕ ᐅᓪᓗᒥ ᖁᕕᐊᓱᑦᑐᐹᓘᔪᖓ ᐅᓪᓗᒥ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐳᓛᖅᑲᐅᒐᑦᑕ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᒥᑯᓗᐃᑦ ᓴᐃᐹᕿᕕᖓᓂ. ᐅᓪᓗᒥ ᓯᑰᓕᐊᖅᑐᐹᓘᔪᖓ. ᐄ, ᐊᓂᑕᖅᑲᐅᕗᖅ, ᓇᑲᑕᑦᑕᖅᑲᐅᕗᖅ, ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑲᐅᕗᖅ. ᐄ. ᐊᒻᒪᓗᖓᐃ ᐊᑎᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᑦᑎᐊᕐᒥᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐄ, ᐋᕼᐊᐃᓛ. ᐄ, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓲᒃᑯᓗᐃᑦ. ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐄ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐹᓗᒃ. ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐄ, ᑕᑯᒋᓇᐃ ᐃᓚᖏᓚᓕ ᓄᖅᑲᕕᑦᓴᑦᑎᓐᓄᑦ ᑎᑭᑕᐅᓕᕐᒥᒐᑦᑕ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᑯᓐᓇᕈᓐᓇᖅᑲᐅᒐᔅᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓂᒃ. ᐄ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ, ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ, ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ ᐃᓘᓐᓇᓯ. Bye. Bye. ᐄ, ᑕᑯᒋᓇᐃ, ᖃᓄᐃᑉᐱᓯ ᓱᕈᓯᐊᐱᐅᔪᓯ? ᐊᓯᕙᖃᑦᑕᖅᑭᓯ? ᐋᕼᐊᐃᓛ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᕕᓯ? ᐋᕼᐊᐃᓛ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓐᓂᑐᐊᕈᑦᓯ ᐃᓕᑦᓯ ᐆᒪᔪᖅᑕᒥᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑕᕝᕙ ᐊᑦᑕᓗᒍ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑐᕌᖅᑎᑦᓯᒍᓐᓇᖅᑐᓯ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᑕᑯᑕᐅᑎᑦᓯᒐᔭᖅᑐᒍᑦ. ᖃᓄᕐᓗ, ᑕᕝᕙ ᑐᕌᕈᑎᕗᑦ info@inuitbroadcasting.ca. ᐄ, ᑕᕝᕗᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᑐᕌᖅᑎᑦᓯᑐᐊᕈᑦᓯᐅᒃ ᑕᑯᑦᓴᐅᒐᔭᖅᑐᓯ. ᐄ, ᐊᑦᓱᑦ ᖁᕕᐊᒐᔭᖅᑐᒍᑦ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕆᑦᓯᑐᖅ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. Hey! ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯᖓᐃ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, P.O. Box 700, Iqaluit, Nunavut, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯ ᐅᕗᖓ takuginai@inuitbroadcasting.ca.